Kita u salikaka nu binawlan, kaku tuma ku ci Kingbu kaku, itini i Tatasakul ku luma', wawa ni Niwatan aci Lisin. Nunu adidi' itini kami nalecuhan makatukuh ayza. 80 tu izaw ku miabas tu mihcaan kami. Ayza sa ini kiyali ku nipakungku nu maku tu ini u sakay tini nu nipasubana' tu nu baki bai i matiya hen a tu nu kungku ini u Tadatadah hananay. Uyni Tadatadah hananay, yu i matiya caay henay kami pakamelaw haw. Uyza sa u kungku nu babalaki ku katinengan niyam. Mahini-mahini sa ku babalaki sisa a sa. Ita tu mita adidi'an sa, maydih mitengil tu kungku nu baki bai i matiyahan. Anu masaupu ku binawlan sa, izaw tu ku pakungku tu isa anan. Mulaupen tu nu adiwawa a mitengil. Sisa nay tiya makatengil kaku tu niyan u kungku nu babalaki tu ini u Tadatadah hananay. Uyni u eneng nu Tadatadah i matiyan sa, itiya i buyu' nu niya Bilung. Itiza i pabaw sa izaw kiya ba'tu, tabakiay kiya ba'tu itiza sa. Yu adidi' na tayza kami midang. Ya ba'tu a hatini kiya u luma' kiya ba'tu katabaki sa. Izaw ku mamelaw ku ni namukan nu Tadatadah i matiyanay. Sisa mulihaw kami, sa kiya maemek ku u ba'tu nu Tadatadah sananay nu niyam sisa. Misahci kami mitengil tu baki bai haw sa. Mahini ku ini Tadatadah hananay sa, matiya u ditu'an tu kuheni. Matineng a misahi-sahi, sa tu u caay kasakakawaw nu mita u tamdaw hananay. Sisa caay kakatal ku Tadatadah hananay. Alahican u babalaki i kalahukan napahanhan, mangna musakakawaw sa. Anu makan mu kita Tadatadah, tatulu-tulu, sasepat liliden nuheni, katay i papabaw nu ini u dadas u babalaki. Makemet kiyami ku babalaki haw, malih tu nika liliden patayza. Lekal sa mapanil sinida sa, matawid, ya, miza kita itini pabaw nu dadas? Nuni hica ta tapabaw sa. Mabiyalaw ku u babalaki i matiyahan. Uyu duma sa liliden patayza iya i badahung nu luma'. Hatiza, kacaay pitengil ni Tadatadah, nika caay kakatal, kapah tu ya sakay tamdaw sisa. Caay babahi nu tamdaw i matiyahan ku Tadatadah. Ya u misalamaay tu, ya tu alay sa misalama tu tatayna babalaki haw. Matineng mihiya kuheni misumad tu uzip, mituzung tu cimacima aca kuheni. Sisa uyni katalawan nu babalaki a mahi satu, hica-hican ku hiya sa ku cimacima sa, dihalaw sa ku babalaki sa, matatengil ku u banti nu binawlan. A hicaen ta ku mahiniyan ini saan sa, a mabulibul kita u binawlan, sa ku u babalaki, u banti nu babalaki. Sisa izaw ku nika sihci nu nika pilubang nu ni babalaki, matatengil-tengil, sisa bahbah han ku ini u Tadatadah i matiyanay. U sa manay malawpes ku ini u Tadatadah hananay. Ya, hatini kiya ku nikatineng aku. Izaw ku nu Alikakay kungku nu babalaki, u caay kalecad nuheni sa, itini i katal. I kal. Makatal ku Alikakay. Tadatadah sa caay kakatal, misalama aca, caay tu tamdaw kindaan. Hang, kapahay ku kawaw nuheni. Hang, Alikakay makatal. Yu Alikakay sa u kamu nu babalaki i matiyan haw, tala hami nanida ku yu, hang, ku kakay hanida tu cacanan sa. Cikan sa a mihiya, mialaw ku hiya tu ku Alikakay tu tamdaw. Uyni ku kakatala, ku kakalihalawan nu babalaki kiyami. Wawa lutungay kiyami, adi-adidi'ay ku lutungay haw. Ni abi nu ina ayza pacucu, pacucuan nu ina ayza a mutaumah kaku. Pakabeculen ku saba haw, ansani mabecul ku saba isu sa, apan tu. A taumah kaku, sa ku babalaki sa haw. Hang, sa ku wawa u kaka u sa tu. 5 ay ku mihcaan haw, 5, 6 ku mihcaan. Hang sa. Mabecul tu kiya nicucuan nu ina sa, apan nu niya sa haw ni u kaka sa, taumah ku ina atu ama maluk sa. Caay pakatatukian sa, duut tu ku u demiad, sumaden nu Alikakay. Duut ku demiad sa, a, ilaw, ilaw, patayni ku saba isu, a cucuan aku, duut tu aw. Mangalay tu kiya, sa kiya u ina sa, ya Alikakay kuyza, mituzung tu ina niza a pising. Haw sa, wawa hananay sa, ah, haw sa. Patayni ku saba isu han sa, makemet na kuyu kaka ma. Caayen pakatatukian kiyami sa. Caay, duut tu, mangalay tu ku saba isu, patayni, han nu niya Alikakay sa. Pabeli han niya Alikakay sa, tatenga' tayza i nu likudan sa. Pela'an ku u ya u bili, aminen ni Alikakay mukan ku sawada'. Ta mamin tu mukan cinida sa, makemet tu ku saba isu, apan tu, han nida sa. Tayni ku, patayzan aca cini ti kaka nidaan, muapa ma. Apa nu kaka sa, cikaten na sa alaw tatenga'ay tu duut tu ma. Haw, taluma' babalaki sa, caay haw kanengil ku saba isu. Hatini tu katen, caay kangalay, han niya nu ina sa tatawina. Sakamu sa kiya wawa tidan sa, nasani na taluma' kisu sa, nicucuan nisu sa, tatu amangalay. Han nida ma sa. Neng kaku taluma' nasani saw, sa kiya wina sa. Hang, na taluma' nasani, a duut tu sa taluma' kisu, cucuan isu. Ayza sa makemet nay nicucuan isu, sa kiya kaka niya wawa sa. Mabiyalaw tu ku ina, ah, nayay tu kina wawa, sa kiya wina sa. Ala han tu i kulu niya wawa mimelaw sa, tatenga' mapatay tu, nayi' tu ku sawada' ma. Amin tu ala niya Alikakay. Unga satu kiya wina sa. Ya, mahini ku iniyan a kungku haw. U zuma satu sa, u Alikakay kiyami haw, anu uyza kakay dihan ti ina i luma', anu misuan caay, caay buhati nu siluma'ay sa, sipaka badahung mibuhang. Manayat ku lima nuheni, muhiya a maala tu tuud ma, Alikakay manayat. Uyza u siluma'ay i matiyan sa, a maala tu tu sa, putunen kiya lima sa, tubakan. Maputun sa cikaten sa idaw sa, mucelak ku lima, mucelak ku lima nuheni. Udi tuway sa kuheni haw, mayda sa. Cikaten ce ma, malibut tu kiya cinida sa, caay pakala sa tu nuangi sa, mumul sa. Mulaliw. Inida hay, nglahan kilu nu u banti cinta. Taydan ya i bilung, pun i katalu ma sa. Manay yak inat inian a kungku hananay sa, idaw ku nu babalaki ita. Anu caay ita bahbahi kuyni u alikakay, caay kasitudung ma, min tu a kanen ku i ulutungay, sa ku babalaki sa. Mihiya sa, milubang kuheni sa, caay pakatepa tu sapibahbah ma, ay sa mibahbah. Sa kuheni sa, hisa-hisa nu banti may na sa, caay pitengil ma kiya alikakay haw sa. Namahida sa, ida kiya u tapang nu binawlan. Angangan nu binawlan sanay ida i lilis nu bayu, tanang tu a misimsim. Ahican ta kina alikakay a mibahbah? Anu caay ta bahbahi sa ma, mabulibul tu kuyni kaudip nu mita. Caay tu katawa kabalaki ku wawa sa ina tu, sa an sa. Mabi' ciniday tiya misimsim. Katenes sa tayni ki u hiya nu bayu sa, u udi tu kiya sa nu misimaw tu bayu haw. Ilaw, ilaw, mica kisu itini sa mabi'? Ata tabaki ku bayu, ku nanum nu bayu ansan amaalul kisu, aniya sa. Caay, caay kaku pakasimsim tuyni u sapibahbah tuyni u alikakay hananay sa. Itini kaku misimsim. Nayi pasubana'ay takuan ay sanaku hakiya, sa cinida ma. Kang haw widan ya hiya, kiyam ya di tuniya bayu sa, bahbah tu alikakay. Hang sa. Kamu sa kamu i sa, pasubana'an aku kisu, han tu niya hiya sa. U alikakay hana matalaw tu lucik sa. Lucik katalawan. Anu amubahbah kamu tu lucik hahinin, sa kiya di tuniya bayu sa. Pialay tu lucik, tulu hang kuheni balut ya tahan. Katuud kuyu binawlan kiyami haw, wida u tatama mamin. Dikecen namu ala tulu, saliwliwen kiya niya alikakay. Matalaw kuheni, a milaliw kuheni, an hidan namu, han kiya tapang sa. Hang sa kiya tapang. Tatenga' tu cila sa, tabuya mikilim tu u lucik. Tulu tataba aki tumalu tanuheni, tulu sa liwliwen kiya hiya niya niya hiya san niya alikakay i bilung. Mahina matalaw kiya sa, amana patay kiya, u mapatay kami. Milaliw kami, amana patay kami, sa kiya sa. Tatenga' sa mulaliw kuheni sa, meduk sa melaw nu binawlan ki nuheni sa, tayda i bayu sa, i lilis nu bayu sa. Minuli ku angangan ya niya alikakay sa, mapuas ku hiya sa u bayu, sidadan i sasa sa kiyami. Muculil satu amin kuheni tayda i bayu, muculil sa, meduk san sa. Maysa sa ma, mahini kuyu, macabias ku bayu. Macabias ku bayu, masadadan i sasa. Muculil kuheni sa, nadikudan nu sa, madidep tu kiya bayu ma. Sa nati namahida sa, nayi' satu sa mahini kuyu u hiya nu alikakay hananay. Hatini kinian. Ku nu alikakay ha. Hang, alikakay kinian. Na u cima na u babalaki tu ku musakamuay? Baki aku ku musakamuay. Matineng pakungku kinian, hang. Hang i. Ucat tu, han tu. Ucat tu na, kiyu la, na babalaki ku musakamuay tiya kungku sa, na u babalaki ku musakamuay, sisa matineng musakamu. U cima tu, na baki ku musakamuay sa. Baki aku. Baki isu ku musakamuay, ta ha. Hang, cikim sing. Na ita ya, anu caay sakamu ku babalaki haw, u baki sa haw. Matineng haw kita tu mahini? Pasumad sa kita Dadadada. Mahida tu haw. Hang. Dada nu babalaki pakungkuay tinian. Pakungkuay tinian. Hang. Inayi' ku pancu nu babalaki, matiya kiyami salama sa tu butul sa. Tatenga' haw itawya, mai. Lazin ku butul sa mana dilizin, patay pabaw nu ya. Nu tata sa misalama tu butul sa. Mai haw ku kungku naayaw. Hang. Tatenga' haw inayi' ku pancu itawya kiyami. Mayan si pancu sa. Adidi' kami caay ka si pancu ku ci bayi aku ci akung. Babalaki. Inayi' pancu. Sukun sa kami. Hang, uta sa milaway kami. Hang, mila maluk i buyu' sa, nu zikuzan ku nu niyam putul mitu adu itu kami zikuzan. Mahiza. Hang. Mahiza ku bayi naayaw mai sa ini nay kiya bayi cihuyun kami. Cihuyun. Kami sa ta ka sukun. Tacay nu ayawan, tacay nu zikuzan. Hang, tacay nu ayawan, nu zikuzan. Muhimu si kami hini sa piyak sa kami sa hini han sa ku nu ayawan anay. Sa hini ana pimulaway sa u caay kamulaway sa takuwanan kiya bayi. Sa eneng kiya bayi niya muisi' ni. Kiya bayi haw. Sa eneng sukun a muini. Alahan kinian sukun a tu muisi'. Babalaki haw. Hang tatenga', naayaw kiyami caay kahiza ayzaay a tademaw, caay haw. Ayzaay a tademaw haw yadah ku nisimsim sisa. Maungang ku tademaw, macaay haw. Naayaway babalaki caay mahiniay, naayaw mahini. Misimsim tu sakauzip, ku ayza misimsim tu pida. Adada ku balucu' sakay tini wawa. Ca pakacakay tu luma' ku zuma sa, yadah ku nisimsim sa. Hang. Nika mapeci' ku punu' ani. Makuhang punu' ani. Mapeci' ani. Kami bisa nu hahing. Bisa nang ku hahing. U hiya u hahing nu kuang isaw ni. Ya abat haw. Abat ani. Hahing hananay nu ya tu uyza misabulas ku kuang kiyami tu ica, u caay icanan u hahing han kuyza. U hahing han kuyza a misabulas. Haw, u hahing han kuyza. Sisa haw hatini kiya kungku isu, anu icanan tu kiya kungku isu, pakungku naca kami. Misa anu uyza kiya nikauzip nu babalaki ita, mahiya tanay a kuyzaan, anu sakamuen kuyzaan. Kauzip nu babalaki. Namahiza ku nikauzip nu may patian haw.